अरे भैया, मजा आइगा मजा, हमार तो लॉटरी लग गई, लॉटरी। ओ साला, मैं तो साहब बन गया, ओ साहब बन के कैसा तन गया। ये सूट मेरा देखो, ये बूट मेरा देखो, हमार तो लॉटरी लाग गई, लॉटरी। अब जिंदगी में पूरे हमरे मजा ही मजा। अबे, ई बैंक है बैंक, कोठा नाई कि जौन यहाँ पहुँचते भरे में तुम मुजरा करे लागे हो। हे भैया हे, तोहार लॉटरी कैसे लगा है भैया? हमहू का बताई दियो। नहीं बताएंगे, नहीं बताएंगे। अबे हे, ये क्या चल रहा है बे? चल तो यूपी वाले चाचा का वीडियो चल रहा है, चैनल सब्सक्राइब कइ ल्यो साहेब। अबे चूतिया महाराज, हम ई नाई पूछित हन कि वीडियो केकर चल रहा है, हम ई पूछित हन कि नौटंकी क्या कर रहे हो तुम? अरे साहब, हम नौटंकी नाई करित हन, लॉटरी हमार लाग गा है, लॉटरी। उहे लॉटरी के पैसा निकारे हम यहाँ आए हन। अबे चूतिया महाराज, पैसा निकारे आए हो तो हमरे लगा काव खड़ा होइके दांत चियारत हो बड़ा बड़ा? वहाँ सर जी के पास जाओ ना, हमरे लगा लोना थोड़ो ना बटत है कि जौन हम तुम्हें पकड़ाई दियो, लइके चला जाओ तू घरे। जाओ साहेब के पास, पैसा निकाल के दीहैं। ए सर जी, हमें लॉटरी वाला पैसा निकालना है। पैसा तो तोहार नाई निकर पाई, लंच के बाद आयो तब पैसा निकरी। लंच के बाद? पर अबहिन, अबहिन तो सुबह सुबह बैंक खुला है, 10 बजत है, तो कहत हो लंच के बाद। मने कौन बैंक हो भैया तोहार, खुलते भरे में लंच चालू हो जात है? मने तोहरे सब दिन भर खाना खावा करत हो हरदम का? अबे हे कान के अंधे, हम ये कह रहे हैं कि लंच के बाद आना, हम ये नहीं कह रहे हैं कि लंच हो गया है। हाँ तो साहब, हमें पहले ई बताई दियो कि अबहिन काहे नहीं पैसा निकरी? अबे चूतिया चपड़गंजू, तुमको कह रहे हैं ना कि लंच के बाद आना, बैंक का सर्वर डाउन हो चुका है। काहे, लंच के बाद? अभी कहीं सर्वर खाना वाना खाए गा है का, कि जवन है खाना खाए के बाद सर्वर चला आई? अबे, ज्यादा बकर बकर ना करो, जतना कहित हन वतने सुनो, वतने पा अमल करो, समझो कि नाही? अल्लाह के नाम पे दे दे बाबा, भगवान तुम्हारा भला करेगा। भगवान के नाम पे दे दे बाबा, अल्लाह तुम्हारे भला करेगा। अल्लाह के नाम पे दे दे बाबा, भगवान तुम्हारा भला करेगा। ए भैया, दई दो कुछ, 4 दिन से हम खाना नाही खाए हन। अरे यार, अमीर आदमी देखेउ नाई कि भीख मांगे के चालू कई दिहो। अच्छा, ई बताओ भिखारी जी कि तोरे सब कैसे जान जात हो कि कौने आदमी के पास ढेर पैसा है, वही से मांगे पहुँच जात हो तोरे सब? ए बाबू, पैसा मांग लिहन तो ज्यादा भाव ना खाओ, शकल से देख के तुहू तो भिखारी लागत हो। बड़का आए हो अमीर आदमी बने, हट। ए भैया, तू ही कुछ पैसा वैसा दे डारो, बहुत भूख लगी है। 4 दिन होई गए बच्चा खाना नाई खाए हन, अन्न के नसीब नाई भा। देखो, पेट हमार सुटुक के एकदम हाथी लोटत ही पेट मा। कुछ दे दो बच्चा, खाए ली, बहुत तेज भूख लाग है। हे, चुप रहो, चलो यहाँ से बाहर निकलो, पैसा वैसा नहीं है हमारे पास, चलो। ई काव कहत हो तू? थोड़ा शर्म खाओ, इतना बड़ा बैंक खोल के रखे हो और कहत हो तोरे पैसा नाई है। हाँ, तो ई बैंक तोरे बाप खोलवाइन का कि सारा पैसा हम तुम्हें दे देई? अगर ई बैंक हमरे बाप खोलवाए होते ना, तो हम तोरे जैसन बहल्लन का हम नौकरी पर ना रखतेन। भाग, भाग यहाँ से, भाग, भाग भिखारी का औलाद, भाग यहाँ से, भाग, भाग, भाग। अबे हे, तुम काहे सनी बन के हमरे मूँड़ पे मंडरा रहे हो बे? हम आए हन और अपने लॉटरी का पैसा ही हम लेके जाएंगे। अच्छा, तो कितना पैसा तोहार आवा है? 10 लाख रुपया आवा है। अच्छा, ई बताओ कि तुमका कैसे पता चला? अरे भाई, कल शाम का हमरे पास फोन आवा रहा और ऊ कहत रहा कि 10 लाख रुपया का लॉटरी लगा है। और तो और, ऊ लॉटरी वाला नंबरो हमरे पास भेजिस रहा मैसेज के थ्रू। अच्छा, ऊ कुल सब बवाल छोड़ो, आपन अकाउंट नंबर बताओ। ऐसा है साहब कि अकाउंट नंबर तो हमें याद नाई है। कंप्यूटर पर साहब हग्गन लाल डारो, आई जाई हमार अकाउंट नंबर। अच्छा, हग्गन लाल। अबे चूतिया, यमहा तो यक्को पैसा नाई आवा है। ई अकाउंट तो जीरो है एकदम, जनधन खाता वाला। अरे साहेब, ई कैसन बहकी बहकी बात करत हो? फिर से दबाओ लैपटॉपवा, फिर से दबाओ बटनिया, ई कैसन बात करत हो? यमहा पूरे हमार 10,10,000 रुपया रहा। यमहा 10,000 रुपया पहिले से रहा और 10 लाख रुपया ऊ लॉटरिया वाला पैसवा भेजिसी, तो यमहा पूरा मिलाई के 10,10,000 रुपया हुई। फिर से साहेब चेक कै लो एक बाजी। अरे भैया, यमहा 10,10,000 छोड़ो, यमहा 10 रुपया नाई है। 10 रुपयो की बात छोड़ दियो, यमहा 10 पैसा नाई है। अरे, ई काव कहत हो भैया? मजाक ना करो हमसे, हार्ट अटैक आ जाई यहीं बैंकवे मा, हम मर जाबे और तू चला जाबो जेल। इतना भारी मजाक हमसे ना करो। अच्छा हाँ, एक चीज तो हम भुलाई गएन, हमरे मोबाइल पर ऊ लॉटरी नंबर भेजे रहा। जब तक लॉटरी नंबर नाई देबे साहेब, तब तक पैसा कैसे शो करी? हेलो, ई लॉटरी नंबर बोलित हन, यका लैपटॉप में डारो, तब पैसा शो करी, ऊ कहे रहा हमसे। कौन सा लॉटरी नंबर? लिखो साहेब नंबर, 1055। तो ई बताओ हमें कि ई तोरे मोबाइल पर आवा रहा? हाँ, तब का आवा रहा, हमरे पे ना आई तो का पड़ोसी वाले मोबाइल नंबर पर आई? एक बात बताओ पहिले तू, ई नंबर तू लॉटरी वाले का तो नाई बताए रहे हो? हाँ हाँ साहेब, अगर हम बताइत नाई तो ऊ कैसे ई लॉटरी नंबरवा पर पैसा भेजत? अबे बैल, ई लॉटरी नंबर नाई, ई बैंक का ओटीपी है। तोहरे बैंक मा, तोहरे अकाउंट नंबर मा 10 लाख रुपया नाई आवा है। जौन पहिले से 10,000 रहा, ओहो ऊ काट लिहिसी। अरे नाही नाही भैया, अरे नाही नाही, ऐसन ना कहो। अरे हम बड़ी मेहनत से कमाए कमाए के धरे रहन, ऐसन ना कहो साहेब। देखो कुछ करो, वहाँ कौनो जुगाड़ लगाओ, हम नाई छोड़ब इतना पैसा रे बाप। अरे साहेब, कौनो जुगाड़ कइके हमार पैसा वापिस कइ दो। एक एक पाई जोड़ के हम रुपया बटोरे रहन साहेब। 10,000 बटोरत बटोरत हमें साहेब 10 महीना लाग गए। बहुत मेहनत कइके पैसा बटोरेन, कौनो हिसाब से ओका पैसा ले आओ साहेब। हाँ, अब आपन पैसा चाही। बैंक कितनी दफा मना करत है कि आपके मोबाइल पे कोई ओटीपी आता है तो वह किसी के साथ शेयर ना करें, वह ओटीपी किसी को ना बताएं, वह आपका कितना भी खास हो। लेकिन नहीं, तुम्हें तो लॉटरी जीते क है, तू कुछ जान बूझ पौते ना हो और आपन ओटीपी जौन है लॉटरी वाले का दे दियो और सारा बैंक अकाउंट तोहार ऊ खाली कर दिया। अरे साहेब, कौनो हिसाब से, बड़ा मेहनत से हम पैसा कमाए के बटोरे रहन। कौनो हिसाबे एक बाजी लाए दियो साहेब, नहीं तो हम मर जाबे, हम जीबे नहीं साहेब। कौनो हिसाब से एक बाजी हमार रुपया वापिस कराए दो आज। और कहो, जिंदगी भर हम केहू का ओटीपी नहीं बतैबे। ओटीपी छोड़ो साहेब, हम मोबाइल धरब छोड़ दियब। एक बाजी रुपया हमार वापिस कराए दो साहेब। अरे साहेब, एक बाजी खाली रुपया हमार मंगाई दो कैसो। हम लुट गएन साहेब, हम तो बर्बाद होई गएन। हमार रुपया कुल खाली कई दी ससुरा, हम तो बर्बाद होई गएन। ऐसा है भैया जी कि यह पैसा तो वापस नहीं आ सकता है, लेकिन इस काम का कोई प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया के तहत मैं काम करूंगा और अगले 48 घंटे के अंदर आपको इसका रिकॉर्ड बताऊंगा, इसका रिस्पॉन्स बताऊंगा, तब आके आप अपना पैसा ले जाना। और आइंदा भविष्य के लिए आप ध्यान दीजिएगा कि आपके मोबाइल पर कोई ओटीपी आता है तो वह ओटीपी किसी के साथ शेयर मत कीजिएगा, नहीं तो अगली बार बैंक इस चीज का जिम्मेदार नहीं होगी, आप खुद इस चीज का जिम्मेदार होंगे। हाँ साहब, एक बाजी रुपयवा हमार वापिस कराए दो। जिंदगी भर हम मोबाइल धरब छोड़ देब। ओटीपी का हुए हम भुलाई जाब, यही लागे साहेब।